Mane Martita kachani tita, mane Martita kachani tita, chani se sachi kachani ka manera para con dos corisas. Sobre discos aña, tangani kwa suri changa tarata. Mane Martita kachani tita, mane Martita kachani tita. Chani se sachi kachani ka manera para cuando soy san. Cristo saña, tangani kwa suri changa tarata. Norni guaya chanza ni compañía ni san. Kachuni kwa kachi kuro pani singa kasa morele na kama ni tuche. Kachuni kwa kachi kuro pani singa kasa morele na kama ni tuche. Noni guaya chanza ni compañía ni san. Kachuni kwa kachi kuro pani singa kasa morele na kama ni tuche. Kachuni kwa kachi kuro pani singa kasa morele na kama ni tuche. Venimos aquí con mucho gusto, aquí con los amigos de aquí de Urapicho, nos invitaron, ya como los jefes de tenencia y los representantes, y venimos con mucho gusto aquí a apoyarlos, es más, alegrar a la gente. Muchísimas gracias. ¿Qué le pareció el evento? Está bonito, está bonito. ¿Puede mandar un saludo a todos los de la Unión Americana de aquí de Urapicho? Sí, pues un saludito para todos, para todos que andan para allá, para de aquí fuera, de otro país o como te dijera, para Estados Unidos, un saludito para esas personas, dando que conocemos aquí a Urapicho, ya tenemos rato que hemos venido aquí, cuando antes lo hacían el concurso, y en el año pasado fue concurso y hemos ganado primer lugar. Bueno, muchísimas gracias, eh. Está bien, amigazo. Mi nombre es Isidro Blas. Gracias.